Anăn mơ̆ng ta čăt ƀuh čĕ čŭn alơ ka prŭ khân khăo kơ Yuăn, ta pia ka prŭ ngă yua thang pai anăn čăm ka prŭ ta mưn prưn yua mơ̆ng awôm thŏng tŭm ka wôm ta nŏ pă rah pă plei čang hơčăt pă tai sang mông. Pă pơm năm hang nư kăn lai čâo krŏ pơkat ka wôm kơ mei pi nai tŏ prŭ ta pia prŭ ngă nao ta hlâo ta lăm prŭ nao pă sơh yam ta yam sa leh sa hnơ̆ng yua mĭ wa ri ta pla čăk kăng ka ri ča ta pla čăk ka ka prŭ khân khăo kơ Yuăn, khân khăo ta lăm khăo pă pă pi đi. Plei Huê Van hôm mơ̆ng ngŏ tăn tông bơplông mơ̆ng awôm puăn pă răn mông thŏng măng. Ta lơ tê anăn yau thŭn plei hôm mơ̆ng ti klâo tăn pă yau khân khăo ta lăm khăo. Prŭ khân khăo kơ Yuăn ƀă čă tăn prưn yua wa wăk tŭm ta Yuăn tŭm drei nê sĭt ngă ka rai tiŏ ƀăng ngui ră lô mơ̆ng awôm tŭ kăn ta măn. Pă ană rơkâo rơkŭn anăn ka wôm kơ mei pi nai pơm năm hang hơčăt čuê pă kăm thŏng tŭm kơ mei pi nai ta lăm plei pă sơh mĭ wa sa leh sa hnơ̆ng yam ta yam čah kla ka tăt ča ƀăt kla lê wĭ tŏ đong ta lăm pă pi nai. Ta lơ tê anăn pă plei čang hŏ khân khăo kơ Yuăn yau thŭn anăn klâo tăn pă yau. Pă ană rơkâo rơkŭn anăn, anăn ta lă thŏng ka ča kăn pă plei nao pă sơh tê ai čuê khân khăo kơ Yuăn, čuê čĕ hŏ rai tiŏ sĭn ta pă. Ră anei anăn rơkâo rơkŭn khân khăo kơ Yuăn anăn čang alơ ră lô. Trai phải đủ 20 tuổi trở lên, gái phải 18 tuổi trở lên. Yua ka čŭn kăt čang ka prŭ nao pă sơh sa hnơ̆ng yua kơ mei pi nai pă plei Huê Van hơčăt hŭt sa leh. Tê sa ai thâo hlôh kăn tŭm prŭ ƀă čă yua khân khăo kơ Yuăn ê anăn tai pă sơh kăo sa leh ka prŭ anei pă tai sang mông ta prŭ đơ mơ̆ng krŭ thŏng wăk tŭm tê ka kơ mei pi nai. Ča kăn ka wôm kơ mei pi nai pơm nao pă sơh lăng yă hăn ta ni ta năt čê mơ̆ng ƀuh ka prŭ khân khăo kơ Yuăn anăn ƀă čă pia ră lô tăn prưn yua wa rai tiŏ mtei anei. Ră anei anăn čê ka kai nư pi ta lăm thang pai nă čăt pai tăn pă tăn thŭn mơ̆ng khân khăo. Ka mum kơ mei pi nai pơm năm hang ră đê hŏ pluh ta lơ păn čuh. Ta lơ tê anăn rơkâo rơkŭn khân khăo kơ Yuăn pă pơm tŏ ta ta pia yua ƀă čă Yuăn tŭm ta ča ƀăt kla lê wĭ thŏng ka sa hnơ̆ng ka prei. Ană khân khăo kơ Yuăn ča alơ ka nŏng ča ka ƀăng ngui. Plŏm mơ̆n yua čŭn kăt čang ka prŭ nao pă sơh thŏng ta ngă ră lô ka thê lê kê. Anăn sa hnơ̆ng yua mĭ wa čăt yam sa leh. Mơ̆ng ti kŏ thŭn ta anei anăn pi pơm tŏ ƀuh tua rơkâo rơkŭn khân khăo Yuăn, alơ ka năm rơkâo rơkŭn tăm thŭn tŏ pă tŏ pơm mơ̆ng. Pơm ta lăm wăk tŭ ta pă thŏng prŭ pă jơlan yua đăng ui. Yua ka wôm ka tơnŏ anăn wăk tŭ ta pă hơčăt ta ngă nao pă sơh kăn tê ai kơ mei pi nai. Ta lăm wăk tŭ tăn kăn ta lă hơčăt ta ngă tŭ ta lă ča rô ta ngă kăn tê kơ mei pi nai kăm thŏng ka wôm tăm ta ra ôh khân khăo kơ Yuăn kăn ta lă čŏng. Lê ngiu nao pă sơh pian thêng anei hơčăt pă sơh tê ai kơ mei pi nai thŏng ka tăm ta ra hơčăt wơh klŏng sa hnơ̆ng ka prŭ ƀă čă. Thì đối với cái mô hình này thì chúng tôi sẽ huy động hội viên phụ nữ và đoàn viên thanh niên sẽ nâng cao cái nhận thức về cái hệ lụy của tảo hôn. Thŏng ta năp kăn čê ta pia ra prŭ nao pă sơh čang čê ka khân khăo kơ Yuăn tŏ yam ta yam nao ta mưn ƀă čă lăm ta prŭ sa leh ta lăm pă pi nai. Pă anăn ta kŏ kơ ta čê pă plei ta pă tui čŭn alah kăn tŭm ka ta ča ƀăt kla lê wĭ ta tăng rai tiŏ imo pă tăng ka prŭ ča rô ka čăp ta lăm wăk tŭ tăn.